Pronto, qui magazzino J'oma Tut, se sai chi còs i j'oma, come posso essere utile? Buongiorno, sono Babbo Natale. E mi son ra Befana. Prego? Prega pura, ma mi j'heu do rest da fé che sté sì a sentì 'r toe bale. Ma se j'heu dite che son Babbo Natale! Òh, sì, sentima, còs o veu Babbo Natale? A-i é la slitta ch'a sta pì nen ans ra via. E t'avrèi na roa chërpà. Ma s'a r'é na slitta! Guarda che certe slitte a han anche roe, neh? Barba bianca. Ma la mia nò, ij renne che riesso pì nen a porteme voi a fàuss. E beh, ma 't mangèissi anche 'n pò meno. Ma come? Senta sì, pansonù, còs 't veuri? E veuj na slitta! Che tipo di slitta? Na slitta ëd Babbo Natale! Grazie al cazzo, come a l'é fàcia? Ma come, r'é na vita che i son e 't sa nen come r'é ra slitta ëd Babbo Natale? Mi sì che seu. Ma t'es pròpi un torto! Senta sì, fatiga! Calma, eh! Ma se 't travaje na neucc a r'ann, còs t'has da rompe ij cojon? Sì, ma còs fass mi na neucc, ti t'o fas nen an tut r'ann. Fa tut chel, o fa. Ora ti 'm vendi sa slitta o ciam cheicun dj'atri? Ma tant ra vendèissa anche, 't veni a pijetra? E peuri nen mandemra a ca? Doa? An Lapponia. E landa cazzo r'é la Lapponia? Ant ra part Nòrd Euròpa. E bravo picio, 't la fass porté an elicòtero, am costa n'euj dla testa, ma t'es feura dij feuj! Ma guarda che 't pagh, eh! Ma t'es pròpi un merluss! Guarda che st'ann a Natal it pòrt gnente, eh! Ma fate furb, va. Peui nen catera lì sa slitta? Vabbè, alora fass che catera da n'atra part. Ecco, fa parèj, va, almeno ti rompi nen tant ër bale, vist che a Natal siamo tutti più buoni, e t'eviti ëd feme monté ij fum. Ma tant ëst ann quandi t'heu passé da ti m'arcòrd, va. E già ch'it j'é, pòrtme 'dcò un chilo ëd pan, na bota ëd vin e un paneton, va. Fa 'r furb. Ah, veuj anco dite na còsa. E disa. Tu, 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 tu. Ma dammi via il telefono!